Jotono no phung kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. Hinkhe norok kwbangma no ang je nongni ani subscriber rok tei khe ani viewers rokni naimani bisingtwi ang saimankha je norok mane blouse rok rignai rok no hwnkhe mar khaino mane taisa wngko naibai o hai de ba. Hinkhe aboni bagwi ang norokno kaisa kok sana naimani tini. Norok amtwi khe nai tongdi, tei khe ang norokno teibo kaham kaham phunuknai, tei khe norok bo kom price bai, kom dam bai kaham kaham teibo paiwi kanmanai, hai de ba blouse rok le sabo aswk jotono mane paiman ba, hai phano kisa price bai mwchangma bai hinkha khe nongni bo sao, ani bo sao, amtwi hinkhe de bangkhe norok nangwi tongkha hinkha khe paibai di, mane ang norok kwbangma no ano borok swngkha, hinkhe ang amswk mane comment rogo bo satokya bwla, wngko kaham hamya. Gamni bagwi ang nokno bat bat sao, nokno ang reply bo rio, comment o bo. Tam sanai norok price rok, tei khe bo color rok, bo design rok, bo ma hai khe nanai wholesale rogo, bo ma hai khe nanai, amo rok swngnani muchungwi tongkha khe iko ani Instagram o, oro thangwi nai, norok ano direct message khai mano. Hinkhe kaham hamya bo sai mano ta ah jaga o. Hinkhe background no kisa ignore khai di, yang nok tola o tamjani, yang tam swlam lai tong lai o, hinkhe machine khorang keng keng tong khna. Hinkhe hai phano norok nangwi tong kha hinkhe comment khai di, ang norokno teibo kaham kaham phunugwi tong ano. Hinkhe baksa to home delivery da khai mano hinwi swngo ta ano. Hinkhe ang home delivery to khainani ani mane ang khaijak ya kho, hinkhe khap khaya kho. Amo ang ulo nongni mane tam sanai demand bang kha hinkhe ba khlai pan mano. Kwbangma borok no ano Instagram o saka online da wngno hinwi ta mane post office ti rogo rohoi de mano hinwi khe. Because norok to kom price bai naio hinkhe ani bo puchuk ya bla, post office ti rogo hona hinkhe to extra shipping charge rok bo nangnai. Hinkhe amo to ang system update khaya kho, but ang chesta khainai amtwi hai khe khainani, online twi rok bo rinani. Hinkhe tobo norok nugwi tong kha hinkhe naidi ani vlog no teibo tei tam tam norok swngna muchung amo swngwi mano Instagram o thangwi nai. Hinkhe ani vlog no paya swk jora nai tongdi, tei khe norok aswk jora twi ani vlog nai haima bagwi nokno belai belai kheno hambai. Hinkhe vlog no paya swk jora nai tongdi, tei khe subscribe khainani ta pokbaidi. Iko norok nukhona pura nok bazar wngjak, yango ang subui tongkho, mo subui tongo, paya kho. Tini phungni omo simi no kisa sa subui mankho, subui si maya kho, hinkhe yango rajak rok tongo, mo jotono subjaknai. Hinkhe norok di radi, raman phunuk din saporo ang video phunuk maya wng tongkha, because time rok kwrwini bagwi. Hinkhe iko yango hinkhe rawi tongo ang, abo ulo alada khai khainai, alka khai khaiya no norokno phunuk ano. Ta kisa time maya ni bagwi norokno kaham khe phunuk maya wng tongkha. Hinkhe iko yango rawi tongo. Tei iko nukhuna norok yango, omo hwnkhe to subui paijak order nino sukmani. Hinkhe omo hai khe norok bo naithok naithok teibo design kaham kaham nangwi tongkha hinkhe dakti dakti comment khaibai di. Hinkhe oro nukhuna o jaga tongo deep green, black, yellow tongo, hinkhe amo rok hwnka hinkhe jotono subui paijak. Hinkhe aphuru kisa video khlai narwkmani ang norokno sawi tongo bat bat no. Blouse rok sukphano mane o video rok khlai narwknani somoi kwrwini bagwi ang je phunuk manmani obono norokno phunugo, share khaio, hwnkhe norokbo nugwi tongkha hwnkhe je norokni muchungmani teibo customize khaimano, hwnkhe norok nai tongdi ani video no, iko norok yango nukhuna amorok jotono subjak. Hwnkhe nongni muchungtwi hai khe lace rwnani bo manai, hwnkhe but abo lace jeswk lace kotor, jeswk lace kaham, aswkno price bo tei kisa barinai ta, tamni hwnkhe because chwngbo paiwi no ma rwbwla he, da hwnkhe chwng sukmani bo amswk, tai khe lace rok, ri rok paimani hwnkhe amo, mane, nongni no lab hai wng thango, paikha hwnkhe ta, chwng le subo subo pa wng bo wng kho o. Hwnkhe amo norok je norok muchungmani nangwi tongkha khe norok comment khaimano, obo bo yellow colour, iko omo khai golden colour, iko omo hai lace rok hwnkhe ba tei kisa dam rok hai phano ang amswk dam khe rwya, kom khaino rwo, nongni muchungmano bo muchungwi tongkha hwnkhe ang rwo, tamswk wngkho mane tam sanai dam sam rok amtwi rok phaiya. Hwnkhe omo rok hwnkhe iko bride rokni bagwi rogo thik tabuk to wedding season choli tongya, hwnkhe red colour omo hwnkhe ang bride ni bagwino sukmani kaisa order manwi ta, hwnkhe norokbo omo hai khe teibo naithok naithok sukna muchungwi tongkha hwnkhe nangwi tongkha hwnkhe ano comment khaimano. Mo khai iko yango lace rok tola khe mala bwslwi rijak, yaktungo khai lace kotor jar, hinkhe bride rokni hinkhe naithokya de ba. Amtwi hai rok hwnkhe tei kaisa kok hwnka hwnkhe yaktungo net gwnang hwnka hwnkhe tei kisa price kwbang wngnai, tamni hinkhe wngko net rok hwnkhe dam bwla. Hinkhe je manwi chwng dam khe ma paio, hinkhe amo hwnkhe norokno bo chwng dam khaino ma phalo ta. Chwngbo kunu mane amtwi dama dami rok khaiya. Hwnkhe chwngbo kom khe manmano, hwnkhe kom khaino rwo norokno kunu. Chwngbo amswk mane kwbang khai nanai ang amtwi hai rok kwrwi ta ani khai. Ang je ang kisa puchuk hangkhe no wngjago, hinkhe amoni bagwi no norok bo nangwi tongkha hwnkhe dakti dakti comment khai mano, wholesale o bo nai mano, iko mo taising sukmani no. Ano ngo tei waisa kaisa kaisa khe phunukna hinwi phunuk tongmani. Hinkhe norok nai tongdi ani vlog no paisok jora. Tei norok bo nangwi tongkha hwnkhe, o vlog no nugwi tongkha hwnkhe, dakti dakti Instagram o thangwi order rwbai di, tei khe comment khai bai di, like, share, subscribe khaina ta pok di, vlog no paisok jora nai tongma bagwi norokno haino hai hambai.